Ер Ражаб бутт марха, суннат марха долча беттех ба ер. Укх бетташка суннат марха кхабар деза хилар вай хьоахадаьд, кхы а белгалдоаккхаргда вай ер. Бутт хьахиннача хана марха кхабар деза хилар хьоахадаьд вай. Иштта бутт юкъе боагӀача хана, укх бетта моллагӀа ди кхаьбача, из деза долга, ший аьттув мел боал, дукхагӀа цо мел кхоаб, дукхагӀа цун маьл хулга белгалдаьккхад вай, хӀаьта юкъ-юкъера дезагӀа дола денош хьоахадергда вай. Пайхамар вар яхаш хьехаду, صلى الله عليه وسلم, амар деш кхо ди кхаба яхаш. МалагӀа кхо ди дар беттах? 13 و14 و15. 13-лагӀеи, 14-лагӀеи, 15-лагӀеи хӀара беттах доагӀаш дола денош кхаба, аьнна, пайхамар амар деш хиннав. هو, из, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, كهيئة الدهر, еррига зама дизза шу марха кхабарах тара ва хьона, иштта хӀара беттагӀа уж кхо ди кхоабаш вола саг, аьнна. ЦӀаькха риваят чу хьа амар деш вар из, из кхо ди кхаба аьнна, ويقول, оалаш вар из, هن, уж кхо ди, صيام الشهر, биззача бетта марха кхабар морг да уж кхо ди кхабар, аьнна, амар деш вар из. ХӀана? Цхьа дика хьадича, Дала 10 дика язду сага, цхьа дика, цхьа марха цо кхаьбача, 10 ди кхаьбар санна ва из, кхо ди кхаьбача, 30 ди кхаьбар санна ва из, Дала бетта марха кхаьбар санна ва из, тӀаккха хӀара бетта чухь цо из болх беш хилча, кхоккха ди кхоабаш, шера марха кхоабаш вола сага хулаш бола маьл хул цунна, аьнна. Элчан хьадис да цӀаькха, иштта деза денош хьоахадеш метте: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس, аьннад пайхамаро. Ӏамал, адамо хьаяь Ӏамал Далла гучайоаккхаш дола денош да шоана оршот дии, ер дии. فأحب, сона деза, аьннад пайхамаро, أن يعرض عملي, сай Ӏамал Далла гучаяккхар, وأنا صائم, сай бага марха долаш, аьннад пайхамаро. Оршот ди, ер ди кхабар иштта деза долчунах да вай. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء, кхаьра ди кхаьба саг, والخميس, ер ди кхаьба саг, والجمعة, пӀаьраска ди кхаьба саг, بنى الله له قصرا في الجنة, Дала ялсмален чу гӀала йоагӀаргья цунна, аьнна, цӀаькха хьадис да. Иштта жовхьарах кийча гӀала йоагӀаргья цунна, وكتب له براءة من النار, жожагӀатенах цӀенваь ва ер саг, аьнна, из а яздергда цунна, аьннад. ЦӀаькха а Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء والخميس ويوم الجمعة, кхаьра ди, ер ди, пӀаьраска кхо ди кхаьба саг, ثم تصدق يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, بما قل, моллагӀа кӀезига долча хӀаманца, أو كثر, е дукха долча хӀаманца сагӀа денна саг, غفر له, цунна гешт дергда, كل ذنب عمله حتى يصير كيوم ولدته أمه من الخطايا. Цо деча гӀалатонах ший нанас даьна Ӏоварах тарра Дала гешт дергда цунна, аьннад, из кхо ди кхоабаш вола саг. Дала царех долда вай.